La Fundación Caminantes Sin Fronteras trae el segmento educativo Voces de la Conservación de la Biodiversidad en el Pueblo Awá. ¿Sabías que el guacamayo verde es una especie social que forma grupos y vive en grandes territorios forestales continuos? Se encuentra en peligro de extinción por la destrucción de su hábitat, tráfico ilegal y fragmentación de su ecosistema. Detén la destrucción de su hábitat. Salva al guacamayo verde de la extinción por tráfico ilegal. Es un mensaje de Voces de la Conservación, con la colaboración de la Federación de Centros Awá del Ecuador, el apoyo del Fondo de Alianzas para los Ecosistemas Críticos y Fundación Futuro Latinoamericano. Fundación Caminantes Sin Frontera karamti urusa kamtamɨzna pitpara kwirakin suashpa pɨpulu awakin. Pianatkish. Kuya pihtamne maza chitchu i pɨltu wanmakki kara tui ɨnkal katsa tɨmal. Anne pɨna kwiraruchi. Mamaz kashimtu paiña ail daña kit kwaka paininyaka permisochin kara suashpa nail tɨraka anenkin. Tɨ titcha daña kimtu paiña ail. Chakulti kuya pihtamta kamanpa paininyamtu akwa permisochin. Anne maza kainami pitpara kwirakin ɨn waintu FECAEkasa kara kiwaintu Fondo de Alianzas para el Ecosistema Críticos kara Fundación Futuro Latinoamericano.